Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua kamata he matakau RSA e taha kumikumiaga ke he taha hokotaki ne kua moua mai he magafaoa he taha he tau kautau Niue mai Hikutavake, kua nākai toka e higoa ke he maka kautau he motu. Moua mai e fakaotiaga ke lata ia mo e tau kotofaaga ke he tau fono takitaki maaga, mua atu ke lata mo e maaga ko Tuapa. Fakakitia e tau manatu tupetupe he faahi gahua leoleo, ha ko e tau tagata ne kua uta kehe ai e tau peleoafi ne kua mokulu ai ke he vao, ka e nākai hokotaki, po ke nākai la oti e tau kumikumiaga he faahi gahua. Maeke tuai e tau koloa puka, ke fakaatā ke tā atu ai ke he motu ko Australia. Kua fakahigoa atu ai e matakau ha Niue ne kua amanaki ke o atu ai ke he tau feua fetoko he tau sipote, ke lata mo e tau fuata he Commonwealth, ka fakamatapatu ai e Samoa. Kua fai kumikumiaga e matakau he tau kautau liu mai ha Niue ne kua taute ai ha ko e talahauaga mai he taha he tau magafaoa, he taha he tau kautau he maaga ko Hikutavake. Ne kua pehē kua nākai toka e higoa ke he maka kautau he motu i Alofi. Ko e tau mahina kūkū i mua kua amanaki ai ke fakamanatu ai e 100 tau, tali mai he o kehe ai e tau kautau ha Niue, ke lata mo e felakutaki fakamua he lalolagi, mo e kua fai onoonoaga e RSA ke kumikumi, ko e heigoa e mena ne kua tupu, ke moua taha fakamaamaaga. Kua kitia ko e higoa he kautau nei, ne kua toka atu ai ke he maka kautau i Hikutavake, nākai fai higoa pihia ke he maka kautau pauaki he motu ne toka atu ai ke he fonua he fale he Millennium. Ka e ha ha ki ai e higoa ne kua teitei ke tatai ne kua toka ai ke he fakamauaga ke he Auckland War Memorial Museum, ne kua tohia ko e tagata mai Hakupu. Talahau mai he takitaki he RSA he motu ko Charlie Tovaka, ko e tau higoa oti ke he maka kautau he motu kua moua mai he tau pepa fakamau pauaki he tau higoa he tau kautau ne kua toka ai he motu ko New Zealand. Ne pehē a ia nākai mukamuka ke o ke hikihiki e tau higoa ke he tau fakamauaga nei, mo e kua kumikumi fakaeneene a lautolu ke iloa tonu, mo e fai fakamaamaaga ne kua maeke ke fai tauteaga ke mailoga he RSA, pihia foki mo e magafaoa. Ko e aho nei kua moua e tau fakakatoatoaaga ke lata mo e fakaotiaga he tau kotofaaga he tau fono takitaki maaga. Ke lata mo e maaga ko Tuapa, kua tuku atu ai ke vili mai he pulou ke he matahola 10 he pogipogi ni nei, mo e kua fakamooli tuai ko Hale Ikitule e tagata ke lima aki he fono takitaki maaga ha Tuapa. Ko Tamakautoga ni mo Namukulu e tau maaga ne kua nākai katoa e lima e tagata ke he tau fono takitaki maaga ha lautolu. To fai onoonoaga mo e fakatokaaga ke lata mo Tamakautoga ke he tau magaaho i mua, ka e amanaki ni ke monuina e tau kotofaaga he tau takitaki maaga ke he 3 e tau ne hagaao atu ki ai. Kua tupetupe e faahi gahua leoleo ha ko e tau tagata ne kua fakamahani ke o atu mo e uta kehe ai e tau peleoafi ne kua lauia ai ke he tau lekua kua mokulu ai ke he vao, ka e nākai fakailoa fakamua ke he faahi gahua ke taute ha lautolu a tau kumikumiaga. Iloa kua ha i ai falu a tau tagata ne kua o atu ai foki mo e fakagahua e falu a tau afi mamafa ke uta kehe aki e tau peleoafi, ke uta kehe po ke toho ni e taha he falu a tau peleoafi, ka e nākai la fakailoa a ia ke he faahi gahua, tuga mo e kua lata ke taute. E mailoga e faahi gahua he tau mena kua tutupu, mo e falu e tagata kua o atu mo e lagaki, ka e nākai moua fakaatāaga mai he faahi gahua. Mailoga e tau faahi ne toka ai e tau peleoafi ia, ka e tau peleoafi lagaki, po ke tau peleoafi mamafa ne maeke ke uta kehe ai e taha peleoafi, kaeke kua tupu a taha lekua. Kua lata ia lautolu ke moua e fakatonu mai he ha mautolu a faahi gahua leoleo. To maeke ke o atu e tau ofisa faahi gahua leoleo mo e uta kehe, mo e taute ha lautolu a kumikumiaga to moua mai la e fakaatāaga ke lagaki e tau motokā ia. Ko e lali ni ke ole kaeke ke mailoga e tagata e mautolu tau fono ha tautolu a motu, kaeke ke tō e peleoafi ke he vao, po ke kauhala, e tau magaaho ni, kaeke ke fina e tau hala fenoga, ke fai mai ke matutaki mai mua ke he faahi gahua leoleo. To maeke ha mautolu a tau ofisa ke o atu ai mo e taute e kumikumiaga, to moua e fakaatāaga ia magaaho ia, ke moua e peleoafi kua lata ai ke uta kehe ai. Ko e kakano ne kua lali ai e faahi gahua ke fai tauteaga ke puipui, mo e nākai maeke ke tutupu e tau mena pehē nei ke he tau magaaho i mua. Kua iloa tala foki, ha ki ai e taha peleoafi ne tō ai ke he vao tata atu Paliati he tau faahi tapu kua mole ki tua, taha foki ne kua fakaaoga ai foki falu a tau afi mamafa mai he tau faahi gahua fakatufono ke uta kehe aki. Ne pehē mai a ia e takitaki he faahi gahua hila, kua fitā ni he fakailoa a ia ke he haana tau tagata gahua, ke aua ia neke fakaaoga e tau peleoafi mai he faahi gahua ne leveki atu a lautolu ki ai, ke he tau lekua pehē nei, ato fai fakatonuaga mai he faahi gahua leoleo. Kua fakamafana fakalahi atu ai foki e faahi gahua leoleo ke he tau tagata he motu, ne kua lauia ai ke he tau lekua pehē nei, ke fakailoa atu fakamua ke he tau leoleo e lekua, ke maeke a lautolu ke fai lagomataiaga, ke hoko tino atu ke he mena ne kua tupu ai e lekua, ke taute ha lautolu tau kumikumiaga. Ko e mena ne mua, ke fakailoa fakamafiti ke he lautolu e lekua, ato fai mena ke taute, ha ko e tau puipuiaga ke he tau moui malolō he tagata, po ko lautolu ne tupu ki ai e lekua.